እላ ክርን ገቢል ኤርትርያ ታ። ተፋሲል አክባር። አሚን ዓም መነዘመት መጅልስ ቅራን አንቶኒዮ ጉተሬዝ፣ እብ እትፋቅየት ሰላም ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ወተጠውራታ ታሪካይት ምስዳር እት ልብል ሸርሐያ። ሚስተር ጉተሬዝ እሊ ለሸርሐ ዲብ ዮም 16 ሰብተምበር እብ ዐዙመት መልክ ስዑድያ ሰልማን ብን ዐብደልዐዚዝ ወርሕ 7 ሰነት 2018 ዲብ አስመራ ለትፈረመት እትፋቅየት ሰላም ወመዓወነት ወሂበት ጀዋኢዝ ሜርሐት ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ሐቆለ ሻረካ ቱ። ምስል ወዚር ካርጅየት ስዑድያ ዓድል አልጅቤር እብ ሕበር እተ ለሀበው ሸርሕ ሰሐፊ፣ እትሊ አከይ መቅርሕ ዲብ ልትባዛሕ ወእብ ዶል ዶሉ ዲብ ልተላለ እንርኤ ዲቡ ለህሌነ አውካድ እግል ዐስሮታት ስኒን ለአተላለ ሐርብ እብ ዕሬ ሰላም ዲብ ተምም ርእየት እግል ዐለምና ምህም ደርስ ቱ ለቤለ አሚን ዓም መነዘመት መጅልስ ቅራን ርኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወርኢስ ውዘራእ ኢትዮጵያ ዶክተር አቢ አሕመድ እግለ ለነስአወ ምስዳር ሐመዳ። ወዚር ካርጅየት ስዑድያ ዓድል አልጅቤር እብ ተረቱ እሊ እግል ልባብ ወመቅደረት ሜርሐት ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ለለአርኤ ታሪካይ ሐል ዲብ ሰላም ወአምን መንጠቀት በሐር ቀየሕ ለትሀሌ እግሉ ተረት እብ ቀላል ለትትረኤ ኢኮን ሐቆለ ቤላ፣ እግል መዓወነት ፋይሐት ክምሰሌሁመ ዕላቀት እቅትሳድ ወእስትስማር ናይ እለ መንጠቀት ባብ ፋይሕ ክምሰል አርሐ ዳምን ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብ አቅሊም ምግብ ዲብ አስባብ መደረት ወአግቡይ ዳፍዖት ለልዐዲ ሕማማት እብ ዓመት ወኤች አይ ቪ ኤድስ ህዬ እብ ፍንቱይ ለሀላ ፈሀም መጅተማዕ እግል ወቀሎት ለአመመት መሓደረት ማሌ ዮም 16 ሰብተምበር ተሀየበት። እተ ዝያድ 8000 ስካን እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት ገዘባንደ ለሻረከው እተ መሓደረት ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ መስኡል ራቀቦት ኤች አይ ቪ ኤድስ ወእብ ጅማዕ ለልዐዴ ብዕድ ሕማማት አሰይድ መሓሪ ወልደሚካኤል እተ ለሀበዩ ተውዴሕ፣ እብ ደረጀት ዐለም እተ ለሐልፈየ 30 ሰነት ዝያድ 35 ሚልዮን ነፈር እብ ሕማም ኤድስ መይቶ እንዴ ህለው፣ ሐድ 37 ሚልዮን ህዬ ምስለ ቫይረስ ነብሮ ክምሰል ህለው ሐበረ። ዲብ ዐድና ዛሂረትለ ሕማም ክምሰል ሐጎጌት እግል ዐውቴ ታመት ክምሰለ አህዳፍ ሚለንየም ዲብ ሰርገሎት ለአትረአም ክምሰልቱ ዲብ ወዴሕ ዶር ሰብ ሽርከት እብ ዓመት ሜርሐት ድያናት ወመሓብር ወጠን ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ሊዚድ አትፈቀደ። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ መስኡል ተውዕያት ወሐብሬ አሰይድ ሀብቴ ገብረመስቀል እብ ተረቱ፣ ዓኢላት ዲብ ዳፍዖት ለልዐዲ ሕማማት እብ ዓመት ኤች አይ ቪ ኤድስ ህዬ እብ ፍንቱይ ለሀለ እግለን ፈሀም እግል ልትበደል ወፈዛዐት ሸባባት ዲብ ወቀሎት መሻረከተን እግል ለአዚዘ ትፋና። መሽተርከት እብ እንክሮም ለትሀየበቶም መሓደረት ዝያደት መስኡልየት ለተረፌዕ ክምሰልተ ዲብ ሸርሖ ክእኒ ለመስል ተውዕያት ወሐብሬ አተላላይ እግል ለሀለ እግሉ ትፋነው። እሊ መሓደራት ወሐብሬ እሊ ህዬ ዲብ ኩሉ ምዴርያት አቅሊም ምግብ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ምን ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እት ምዴርየት ድባርዋ እግል አቲ መክተበት ዲጂታል ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። እታ ቅራአት መንገአት ኩሉ ተ፣ እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት እት እድንያይት አምዕል ቅራአት ዲብ ዮም 13 ሰብተምበር ለገብአት መናሰበት እብ መባደረት አንፋር ሑዳም ለአንበተት መክተበት ምዴርየት ድባርዋ፣ ዲብ ሰነት 2002 ሕኩመት እበ ለወዴተ እግላ ሰዳይት ክምሰል ጠወረት ወአንበተት አዜ ህዬ መክተበት ዲጂታል እግል አተዮት ልትሸቄ ክምሰል ሀለ ትሐበረ። መዲር ምዴርየት ድባርዋ አሰይድ ፍረወንጌል ተክለሃይማኖት እብ እንክሩ፣ ዓዳት ቅራአት እግል አስበቆት አሳስ ናይ ዕልም እግል ልትረከብ ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ እዳረት ምዴርየት ድባርዋ ዲብ አዕቦት ናይላ መክተበት ለእግለ ትቀድር እግል ቲዴ ዱሊት ክምሰልተ አከደ። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን መዲነት አስመራ ተ። ጃፓን ቀድየት በሐር ግብለት ቻይና ለኬልም ወራታት ሰርግል ክምሰል ህሌት ሕኩመት ቻይና ሸኬት። ቻይና እሊ አትማራር እሊ ለቀደመት ጃፓን እታ ድዋራት እግል ድወል ብዝሓት ለለአትክሕድ ክፋል በሐር ሳብማሪን ለሻርክ እቱ መትላማድ ዐስከሪ ሐቆለ አንበተት ቱ። ውዛረት ካርጅየት ቻይና ለመትላማድ ዲብ መስኩበት ናይለ ድዋር መደረት ክምሰል ሰብብ ዲብ ፍንጌላ ዲብ ግብለት በሐር ቻይና ለልትቃረመ ድወል ክሉቅ ለሀለ ፍንጌር ህዬ እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ዮም ምዕል 17 ሰብተምበር እተ ለአፍገረቱ ሸርሕ ሐበረት። ምናታ ዲባ ድዋራት ታየኖት እግል ቲዴ ሐቅ ክምሰልባ ለተሐብር ጃፓን ለመትላማድ ዲብ መስኩበት ናይላ ተአትክሕድ ለህሌት በሐር መደረት ክምሰል ኢትወዴ ትሸርሕ ህሌት። ቻይና ወጃፓን እብ ቀድየት ምፍጋር ጸሓይ በሐር ቻይና ፍንጌር ክሉቅ እተን ክምሰል ሀላ ልትአመር። ቻይና ዲብ እሊ ምስል ማሌዝያ፣ ፊሊፒንስ፣ ክምሰሌሁማ ቪየትናም፣ ጀዚረት ታይዋን ወብሩኔይ ለለአትክሕድ ክፋል በሐር ለዐባ ዋከት ክምሰልባ ዲባቱ ለትሸሬሕ። ብሪጣንያ ምን እትሓድ ኤውሮጳ እንዴ ኢትፈግር፣ እትፋቅየት ትጃረት ምን እንዴ ኢትፈርም፣ ዲብ መሻክል እቅትሳድ እግል ኢትትከሬ እድንያይት መአሰሰት ማል ፈርሀተ ሸርሐት። እታ እትፋቅ ምን እንዴ ኢትፈርም፣ ዲብ ወራታት ትጃረት መቅደረታ መደረት እግል ትጅሬ እተ ክምሰል ትቀድር ለሐበረት እድንያይት መአሰሰት ማል፣ ርኢሰት ውዘራእ ብሪጣንያ ቴሬዛ መይ ዲብ እሊ ታርፍ ለሀለ አውርሐት ዲብ እትፋቅ እግል ትብጻሕ ለመአሰሰት ትፋኔት። ብሪጣንያ ወእትሓድ ኤውሮጳ ለእትፋቅየት ትጃረት እግል ልፈርማ ለወደያሁ ለኢለአትካርም ህድግ አስክ እላ ፍሬ ክምሰል ኢትረከበ ምኑ ተቃሪር ለሐብሮ። እምበል እሊ ብሪጣንያ ምነ እትሓድ ቀደም ፈጊራ እግለ እትሓድ ተዕዊድ እግል ትድፋዕ ክምሰል ትትጀበር ልትሸራሕ። ዲብ ወርሕ ማርስ ዳንያ፣ ምነ እትሓድ እንዴ ፈግረት ምስል ድወል ብዕዳት ዕላቀታ ዲፕሎማስየት እግል ትጠውር ትሸቄ ክምሰል ህሌት ልትአመር። ዕልብ 14ይ እድንያይ ወዐላ ትጃረት ዮም ምዕል 17 ሰብተምበር ዲብ ቅብለት ኩርየ ትከሰታ። እትሊ ዲብ መዲነት ፒዮንግያንግ ገብእ ለሀላ ወእግል ሐድ ሐቴ ሳምን ለለአተላሌ ዕፌ ምን ለትፈናተየ ድወል ለመጽአየ መአሰሳት ፈርያተን ለአተአምረ ዲቡ ህለያ። እሊ ዕፌ እሊ እቅትሳድ ቅብለት ኩርየ ለረሽድ ክምሰልቱ፣ ክምሰሌሁማ ሱረት ሲያሰት ናይለ ዐድ ዲብ ነወሮት ተረት ክምሰል ተሀሌ እግሉ መሐልሊን ሸርሖ። እሊ እድንያይ ዕፌ አስክ ዮም 21 ሰብተምበር ክሱት እግል ለአስምን ቱ። እግለ ሰዓት ለዱሉይ እግልኩም ለዐለ አክባር እንዴ አተምም ለዐበየ ርኡሱ እብ ድግማን። አሚን ዓም መነዘመት መጅልስ ቅራን አንቶኒዮ ጉተሬዝ፣ እብ እትፋቅየት ሰላም ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ወተጠውራታ ታሪካይት ምስዳር ታ ዲብ ልብል ሸርሐያ። ዲብ አቅሊም ምግብ ዲብ አስባብ መደረት ወአግቡይ ዳፍዖት ለልዐዲ ሕማማት እብ ዓመት ወኤች አይ ቪ ኤድስ ህዬ እብ ፍንቱይ ለሀላ ፈሀም መጅተማዕ እግል ወቀሎት ለአመመት መሓደረት ማሌ ዮም 16 ሰብተምበር ተሀየበት። እት ምዴርየት ድባርዋ እግል አቲ መክተበት ዲጂታል ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ጃፓን ቀድየት ግብለት በሐር ቻይና ለኬልም ወራታት ሰርግል ክምሰል ህሌት ሕኩመት ቻይና ሸኬት። ብሪጣንያ ምን እትሓድ ኤውሮጳ እንዴ ኢትፈግር፣ እትፋቅየት ትጃረት ምን እንዴ ኢትፈርም፣ እት መሻክል እቅትሳድ እግል ኢትትካሬ እድንያይት መአሰሰት ማል ፈርሀተ ሸርሐት። ወዕልብ 14ይ እድንያይ ወዐለ ትጃረት ዮም ምዕል 17 ሰብተምበር ዲብ ቅብለት ኩርየ ትከሰተ። አክባር ዲብ እለ ተመ።